नमस्कार बन्दगी, हमा निर्मल राजवंशी सिजुवा से। हमार गान, हमार बाजन परिवार से तम्हार माझत इरो 2077 सालिर जात्रा गरुवासी पबनी उपलक्ष्यत तम्हार माझत एकटा डान्स प्रतियोगिता लिएने आसिसे। इरो प्रतियोगितात हमा सभाय एकदम छोटो बड़ो दिदी बहिनी दादा भाई जहाँ भी छन् सभाय पार्टिसिपेट होबा सकेछन्। इरो प्रतियोगितात भाग लिबार तने केबला नियमला बनाल छे, आ वला नियमला छे। इरो प्रतियोगितात भाग लिबार बादे तमा तेइरो भी समुदाय से छोटो बड़ो चेंगरा चेंगरी जहाँ भी पार्टिसिपेट होबा सकेछन्। पार्टिसिपेट होबार बादे तमा एक जना या दुई जना मिलिएने पार्टिसिपेट करबा सकेछन्। पार्टिसिपेट होबार बादे हमार अपनार कोच आदिवासी गीत कम्ती 1 से या 5 मिनेट तक डान्स करिएने भिडियो उपरोक्त दुआल वाट्सएप नम्बरत पठवा होबे। भिडियोर संगे तमार अपनार नाम, ठेगाना आर फोन नम्बर उल्लेखित करिएने पठवा होबे। तमार पार्टिसिपेट होबार बादे अनिवार्य रूप से हमार गान हमार बाजनर फेसबुक पेज खानक लाइक, फोलो करल होबा लागे, साथे युटुब च्यानल सब्सक्राइब करल होबा लागे। तमार पठाल भिडियोला कार्तिक 10 गते से हमार गान हमार बाजन फेसबुक पेज, युटुब पोस्ट करल जाबे। आ पोस्ट करल बाद समितिर 40 प्रतिशत, आर तमार भिडियोला लाइक, कमेन्ट, सेयरेर आधार से 60 प्रतिशत राखिएने एकदम विजेता घोषित करल जाबे। विजेताला प्रथम, दोस्रो, तेस्रो क्रमशः 2000, 1000, 500 करिएने तमाक अनलाइन रिचार्ज मार्फत सम्मानित करल जाबे। विजेता 17 गते घोषित करबे। हुन दिन प्लिज, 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 उला लाज, डर, भय इजर कुछो नि सोचिए। एकदम अपना कला ला आगु बिति किनके बढ़ाम कहिने उरो सोचिएने तमा डान्स करिएने भिडियो बनाई प्लिज, प्लिज, प्लिज पठाउन कहिने विनम्र अनुरोध का साथ बिदा होबा चाहबेसी। धन्यवाद। बाय बाय।